Aitolosio na aboliasio nuegiligila ko Teso kesi acie kotoma ainapeta nuejai amuno ebe pote aisimorikikin ateker na ko Teso. Emorimor Sande Emolot ŋes ejai aiyuun ebe aitopoloro na aboliasio kwape nat amunyelet, emakode, cricket keda emopira lo enanyo ka akan nes ebuni ayaŋaun ateker nuko Teso aimor ener. Kakitikitis kace nuokon ko Teso. Ekaru ŋoli asomak, cokonoŋ noi organizers kaluka atekere kaŋun de kalu ewete tetere moi karu ŋoli Teso ijula. Emolot lo arai epejono lo aŋosibib ŋes abu itolom ŋun eseseni amunyelet na washa kidiŋ edistrict alo Tororo keda Kapelebyong kotoma alaro na amunyelet ko Ibuga Soroti. Demarikesi mupira ni panda kona na Omara. Omara inome pasa na inome tache dupea ni kona ngi kirija kaitiŋo na Godfrey Walukunyi. Arasa ŋola jekiŋa. Amunyelet kidiŋ Tororo keda Kapelebyong ŋes abu oŋetakin igolon 2 kanu 0 kanu edistrict alo loko Tororo. Igolon kanuka Tororo kesi alomunete kana ajaas aboliak luemoriarito Emma Okuria Pao keda Joshua Odeke. Amunyelet kidiŋ Tororo keda Kapelebyong nes ajaikina eŋarenok luaimoriarito Silas Aogon, Jacinta Atuto, Anthony Esenu keda Joan Alobo. Gabriel Esiku kanuka TV East ko Ibuga Soroti.